Две пташки мои простодушные прильнули ко мне безмятежно, обычаю предков послушные, нагаса зовут меня нежно. Первая — пташка тункинская, спокойная, но своенравная, и ласточка баргузинская, моя непоседа забавная. Одна, как вода, рассудительная и ко всему любознательная. Другая, как ветер, стремительная, смышлёная и обаятельная. Что может быть лучше на свете их голосов с беготнёю, что большая радость, чем дети, подаренные судьбою? Хаджиева Надежда Вячеславовна, школа номер 17. Санданова Нарана Чингисовна, 17-я школа. Ойн баярта. Сэсэг ногоо һалбарһан сэнгүү буряад дайдадам сэһэн гэрэл сасархаар сэлмэг үдэр мандаба. Сэлгеэ буряад орондом сэлмэг үдэр мандаба. Алдарта 50 жэлэйнгээ арюун энэ үдэрые ажам буряад оромни ажалаа хэжэ угтаба. Улаан-Үдэ хотомнай, үйлэдбэриин газарнууд эрхим эд бараагаа эхэ орондоо зорюулжа, эндэ нэрэ түрые үшөө лабаар батална. Адуу малнай ондоо ара майлаар мэрэлнэ, арадууд таряан ургаалдаа, амбаар руугаа харюулна. Агуу буряад оромни алдар суутай байна лэ. Буряад, ород арадууд булгаршагүй эбтэйнүүд, булта партиин заабаряар бултаа урагшаа дабшанхай. Буряад һайхан оромнай бүри урагшаа дабшанхай. Жамбалова Намина Артемовна, школа номер 17. Номок толгой, номок толгой. Хадын үбэр харлан байба. Сухалта үбэл сухарин эбэ. Налгай урин наранай туяа. Наадан зол, наашань заяа. Хонгор тулнын хоймор талада онсо тодо оршон байһан номок толгой, номгон толгой. Борихо абань, борохон толгой. Үүрээр эндэ үрдилдэн ерээ. Хүдэр залуушуул хүдэлжэ эхилээ. Урдынова Алиса Алдаровна, 5 А, школа номер 17. Жаргал. Эсэгын сэсэн ухаае, эрэлхэг хатуу зүрхые, эхын һайхан шарайе, энхэргэн урин зангые элдин алтан дэлхэйдэ мүнхэлжэ, элдээ зондоо хүндэтэй, амар мэндэ ябахамнай аза жаргал дээжэл. Би Батуева Алтана, 16-дахи һургуули. Хабартаа һалбарһан жэмэстэ мододые хараха бүхэндөө сэдьхэлни уярдаг. Ямар арюухан бэ, ямар залуухан бэ, яагаа налархай, урин, хоншуухан бэ? Хүнэй ажалай хүсэн энэ лэ. Хүдэлмэришэ угтай совет араднай дэлхэйн зургаанай нэгэ хубиие дэлгэр намжаа сэсэглиг болонхой. Алдар суута ажал хэгдээ, аба оронойнай нэрэ нэрлэгдээ. Алишье түбиһөө ерэһэн айлшад амаржан, бахархан, зоригжон бусанал. Меня зовут Жалсараева Дарья, я учусь в 17-й школе. Хүбүүн. Һайхан зулгы басаганай һанаан сэдьхэл буляагаад, үнэтэй бэлэг дураар үрэ зүрхөө халяагаад, зоригжоһон хүбүүнэй досоо наран гаранхай, артель соогоо тэрэмнай агуу ехэ ябанхай. Түрэл дулаан нютагтаа түрэ хуримаа хэбэл даа, сэсэн үбгэд үлзыгөөр сэнтэй юрөөлөө хэлэбэл даа. Зоригжоһон хүбүүнэй зосоо ямар тэнюун бэ, золой хэмэртэй сэргэнь зоогдобол даа энэ үдэр. Айлай зэргэ айл болоод, артель дээрээ түбхинөө, амараг хоёр нютагтаа ажалланал даа мүнөө. Би Даржаев Баян, 17-дохи һургуулида һурадаг. Сэсэгүүд. Үнжэгэн һайхан дэльбэтэй үнгэ бүриин сэсэгүүд байгаалиимнай бумхан соо баглайран хабартаа һалбардаг. Хүн бүхэнэй дурые хүргөөр бэеэрээ татажа, сэлмэг нюдэнь баясуулдаг, сэдьхэл зүрхыень уяруулдаг. Харин магнал сэсэгүүдые хайра гамгүй гэшхүүлжэ, баглаа болохо таһалуулжа байхань угаа хайралтай. Дэбһүүлэн ганхаһан сэсэгүүд дэльбэеэ эмхилэн һэргэдэг. Эшэеэ таһалуулһан барһадууд эгүүридэ хосорон һаладаг. Эдирхэн тангил басагадые эдээхэн сэсэгүүдтэ сасуулнаб. Газарһаань огто хүдэлгэнгүй, гамтайгаар сахин ургуулаял. Я Дашиева Алтана, ученица 6 «Е» класса в 19-й школе. Читаю произведение Гунга Чимитова «Бургаастайдаа дуратайб даа». Үдэр бүри дуларжа, үнгэлиг хабарай дүтэлхэдэ, боориин саһан хайлажа, баян саһанай хүхэрхэдэ, Бургаастайдаа дуратайб даа. Нажар зундаа хүүгэдэй наадажа, энеэлдэжэ хүхихэдэ, хойто урда майлаарнай хони хурьгадай бэлшэхэдэ. Я ученица 19-й школы, 6 «Е» класса, Дугарова Саяна. Гунга Чимитов. «Түрэһэн һайхан Түгнэмни». Абымни дулаан гартал анханай домтой, эжымни сэдьхэл мэтэ энэрхы урин зантай. Түгнэмни, Түгнэмни, түрэһэн ехэ нютагнай. Үргэжэл байнаш даа манай, үршөөлтэй һайнаар. Залхуураад ябаа һаамни, залаха хэтэй. Алдуутай ябаа һаамни, асуухань одоол гэтэй. Я ученица 19-й школы Михеева Диана. Произведение Гунга Чимитов «Энэмнай ямар хүн ааб». Хүнэй шэнжэ шанарые хүрэхөөр мэдэхэнь бэрхэтэй. Хэн юун бэ энэмнай гээд хэрбээ мэдэхэ һанаа һаа, үндэр засаг тэрээндээ үгөөд үзэхэ хэрэгтэй. Я ученица 6 «Е» класса 19-й школы. Меня зовут Камзашкина Настя. Я читаю произведение Гунга Чимитова «Газар». Дундаршагүй, дууһашагүй ехэ хүсэн дуулим баян газартамнай нүгөөдэ дурбингүй гой, гансал ухаанаа, хүсэн, дура сэдьхэлээ, бүхы бэеэ үгөө. Хара ажалһаа далтиржа огто ябангүй, хамсыгаа шуугаад, гараа нүхэй шоройдоо, халуун зуншье, хүйтэн үбэлшье хамаагүй, харин гэдэһээ үлдэхэгүйш оройдоо. Я Будько Елизавета, ученица 6 «Е» класса школы номер 19. Читаю произведение Гунга Чимитов «Һара наран хоёр». Мүнгэн сагаан һара мүшэдэй дунда толорно. Сэбдэг хүйтэн туяагаа сэхэ доошонь шэдэлжэ, хүрьһэтэ газарые һүниндөө хүхэ зүхэ болгоно. Үүрээр дуратай дурагүй үзэсхэлэн наратай золгоно. Арюун малагар шарайтай, амигүй һара шэнгеэр би хүрьһэтэ алтан дэлхэй дээр хүйтэн шэгтэй ябахагүй. Наран мэтээр яларжа, наада зугаа дэлгэжэ, дулаанаар зондоо хандажа, дуугаа дуулажа ябахаб даа. Гургенова Алтана, 19-я школа, 6 «Б» класс. Гунга Чимитов. «Шоно унаган хоёр», баснинууд. Адуун һүрэг. Адуун ехэ һүрэгтэ арьяатан шононууд добтолбо. Адуунай аха заха асари томо азарга аймшагтай шангаар инсагаалан, аюулай тэмдэг үгөөдхео һэн. Һүрэг олон адуун һэр мэр гэлдэн, хүмэлдэн, ушаргүй түргөөр монсогойроод, унагадаа дундаа оруулжа, олхойдоо тойрон жагсашажа, ор янзын хэрэм бодхообо. Балдыкшинова Вероника, 6 «Б», школа 19. «Амараг гансам хаанабши». Хүхэхэн ногоон нугамни нэмжы, хүдөө харгы уряалаа. Хүрэжэ шамда ошохол бэлэйб, хүлэг морим хаанабши? Хүрэжэл шамда ошохол бэлэйб, хүлэг морим хаанабши? Дулаахан зумни дулаахаар ерээ, дуулим тала сэсэглээ. Дураяа шамда дуулгахал бэлэйб, дуунайм дээжэ хаанабши? Багадаева Марсана, школа номер 19, 6 «Б». «Сэрэгшэ хүбүүнэй дуун». Эжы абынгаа энхэ һайхан нютагай элдин талаяа эльгэлэн би дурданаб. Сэрэгэйнгээ албые эрхим һайнаар дүүргэжэ, эжэл гансадаа энэ мүнөө яаранаб. Зоной урданай золтой байдал сахижа, амараг гансамни айл хотондо угтахал. Иимэ һайхан үедэ инаг шамда хэлэхэб: айдар гансамни, амар мэндын тогтоогыш. Суворова Дарья, 6 «Б», школа номер 19. Гунга Чимитов. «Буряадайм хүбүүд». Түшэбэл уула шэнги, түрхибэл алтан шэнги, дуугарбал дүмэтэй, дурлабал зуун жэл хэтэ. Иимэл даа манай хүбүүд, эхэ Буряадайм бүргэдүүд. Манушкина Намина, 6 «Б» класс, школа номер 19. Дайнай һүүлэй жэлнүүдые далита жэлнүүд гэхэ юм. Дабхар ехэ эршэтэй дабшал буряад хэлэнэй. Үйлэдбэридэ, хүдөө ажахыдаа үндэр амжалта туйлагдаа. Арад олоной байдал айхабтар түргөөр һайжараа. Серёдкина Виктория, 6 «Б» класс, 19-я школа. «Анхандаа». Ухаатай сэсэн хүбүүднай уласаа тогтооһон түүхэтэй. Буряад-монгол орон бүхы дэлхэй дээрэ суурханхай түүхэтэй. Һайхан зоной, түрэл араднай гаталал, дабшалтыень, илалтыень дабтан-дабтан магтаял. Сандаржиева Дарима, 6 «Б» класс, 19-я школа. «Һайхан инаг дуран». Заяа хубииень тааруулан, залуушуулые холбодог, зандан модо һануулан, замынь сагаан болгодог. Инаг дуран һайхан даа, иимэ шэдитэй байхал даа. Сэдьхэлынь арюудхан, сэхэ сэбэр болгодог. Сэсэг жэмэс надхуулан, сэнтэй жаргал олодог. Меня зовут Турдиев Фирдавсбек, 7 «Ж» класс, 19-я школа. Гунга Чимитов. Абымни дулаан гэртэл анханай домтой, эжымни сэдьхэл мэтэ энэрхы урин зантай. Дабталга. Түгнэмни, Түгнэмни, түрэһэн эхэ нютагни, үргэжэл байнаш даа манай үршөөлтэ һайнай. Залхуураад ябаа һаамнай, залаха һайтай, алдуутай ябаа һаамнай, асууһан одолгойтой. Дабталга. Айлшадаар хэзээш олон, аялга дуутай, уласатан буряад-монгол уласта алдар суутай. Дабталга. Меня зовут Зандраев Артём, учусь в 7 «Ж» классе в 19-й школе. Гунга Чимитов, «Нютагайм хүнүүд». Нютагайм тэнгэри сэлмэгһээл сэлмэг, нюдэн мэхэгүй һаа, иимэ байдаг. Агаарынь тунгалаг, сэбэрһээл сэбэр, анханай сэхэ хүнэй шарайдал. Тэнгэри мэтэл даа нютагайм хүнүүд, тэнигэр уужам сагаан сэдьхэлтэй. Абари зангаар хүндэшэ булданууд, ажалша гээшэнь булта мэдэхэлтэй. Я Жамсуев Дантин, 7 «Ж» класса 19-й школы. Рассказываю стихотворение Гунга Чимитова «Мори урилдаан». Хуудам талын уданмар хойлог морид урилдаа. Хагсуу һалхиндал эбхэрэлдэн баранда. Хатуу дээрэ барилдаа. Табгануудынь табараад, тахань абяан зэдэлээ, шамбай хүлнүүдынь эршэдээд, шабхай гэдэргэнь шэдэлээ. Аяар холын газарһаа алтан жолоо элирээ, адуун һүрэгэй аха заха эрдэни агьяад түрүүлэн ерэлэй, боро, боро барада. Баатар солынь дуудалай, Буряад орондо алдаршаһаар хүлэгнай бултыень илажа гаралай. Меня зовут Ухинова Юлия, я ученица 7 «Ж» класса 19-й школы. Гунга Чимитов, «Шарга тэргэ хоёр». Үбэлэй саг үнинэй газаа, үбһэ асараад, нэгэ хүн шарга хамтын хашаа соо мулталба, хажуудань тэргэ байна. Хөөрхы, хэбтэнэ гүш даа, хүн зон шамайе мартанхай. Харин бишни тулгаг байданда хамагта хүндэтэй ябанхай. Шамайе харахаш дурангүй гэбэ, харха хүрдэтэй ордохо бэ. Здравствуйте, меня зовут Батуев Даба, я из школы номер 19, 7 «Е» класса. Гунга Чимитов, «Сахариг һүүл». Баруун манай хотондо Бадма хүбүүн байдаг юм. Бадма хүбүүн газаагаа Барда нохой баридаг юм. Барда нохой заримдаа бар бархада, зухалда, сахалда, юхюхюн ябалда, сахариг һүүлээ үргэхэл даа. Гэртээ нүхэдөөрөө наадахадаа, гэдэгэнэн Бадма хүхишэлтэй, үри байдаг, хэжэгээд үгы һүүлээ үргэжэхэ даа. Жамсаранова Дарима, 19-дэхи һургуулиин һурагша. Гунга Чимитов, «Гурбан дэбтэр». Үглөөгүүр болоо. Нарамнай хэшэлдээ, намжаахан толоо. Үхибүүд, бодыт даа, үглөөгүүр болоо. Нарамнай орюун даа, нарамнай харуу. Эдирхэн хабаяа хүбүүхэн харуу. Лодонова Ирина Владимировна, 19 школа, 9 Г класс. Стихотворение «Шэнэ үдэр». Үлзы һайхан үдэр ерээ, үглөөнэй агаар тунгалаг. Һайнаар амаржа бэемни һэргээл, һанаан сэдьхэлни амгалан. Шэнэ үдэр һууряа эзэлээ, шэмээн хаана шабяатай, хүдэлмэри ажал хүдөөдэм эхилээ, хүнүүдэй шарай абьяастай. Урагшаа шэртэһэн залуушуулаар урма баяртай алхалнаб, зоной дунда дуугаа дуулан, зоригжожо ажалланаб. Эгээн толоотой иимэ үглөө гэрэлтэн ходо байхада, залуушуулай согтой нүлөө замыемни толоотуулхай даа. 19-дэхи һургуулида һуранаб. Бурголова Жанна. «Сэсэн архиншанай үгэ». Эхэ абатар үгэтэй хүндэ, алтан дэлхэй дээрэ ажаябахань угаа хүндэ, ахир дорой амитадтай адли болохо гэжэ архидаха даа тон аятай. 19 школа, 9 Д класс, Дансаранова Арьяна. Арбан хургыш ажахал болтой, ажалша шуумар урихан. Харахан нюдэш харажал болтой, хонгор махагүй урихан. Тэгшэхэн бэеш тэбэрижэл болтой, сэмсэгэр уян мэтэрхы. Ташама уралыш таалажа болтой, сэсэг жэмэсээ магнаха. Кашапова Имжана, 19 школа, 9 класс. «Эжэл гансамни», аялга хүгжэмынь Пурбо Дамирановай. Эмниг хүлэгни эмээл даража, элдин талые таһаруулна. Эжэл гансамни дуугаа дуулажа, эльгэ зүрхыем урмашуулна. Үндэр хүлэгни одор табижа, үргэн талые таһаруулна. Үнэн амарагни дуугаа дуулажа, үрэ зүрхыем урмашуулна. Хасын хүлэгни хазаар даража, хадын харгые таһаруулна. Хани нүхэрни дуугаа дуулажа, халуун зүрхыем урмашуулна. Шэлдэг хүлэгни хатар табижа, шэлын харгые таһаруулна. Шэнэлэшэмни дуугаа дуулажа, сэдьхэл зүрхыем урмашуулна. Меня зовут Саглуева Сарюнка, я студентка Байкальского колледжа недропользования. Гунга Чимитов, «Түгнэмни». Сэсэг ногоон надхуулһан сэлгеэ сагаан Түгнэмни. Холо ойрош ябахадам, ходол минии һанаандам. Энхэ амгалан зөөлэхэн, энхэрхэн даа дулаахан. Элдин хонгор Түгнэмни, эхэ оронойм хубинши. Дээгэнш хүсэ жэлнүүдтэ дархан солото ажалдаш хүбүүд басагадтаа зэргэжүүлдэг хүсэтэ нангин хабаадаш. Зон арад түмэнэйнгөө зол жаргалай сэргые наран талада зооһон намжар баян Түгнэмни. Меня зовут Шенджонова Сарюна, я студентка 2 курса Байкальского колледжа недропользования. Гунга Чимитов, «Буряад һайхан уласнай». Буряад һайхан уласнай буурашагүй алдартайл, олон түмэн араднай оюун бэлиг талаантайл. Һэеы гэртэй Буряадни һэргэн ондоо болоол, үргэн орон соохоноо үнэн нэрэеэ олоол. Хүдөө хото һалбараад, хүгжэлтэеэ харуулаал. Соёл суртаал урдалаад, солгёон дуугаа наяруулаал. Эгээл эрхим туйлалта — эрдэм номтой болообди. Жабхаланта илалта — жаргал золоо олообди. Буряад һайхан уласнай буурашагүй алдартайл, олон түмэн араднай оюун бэлиг талаантайл.